Dak terimo sudem jadi korban penganiayoan pas misahke kawan begoco sehinggo ngalami luko di pelipis mato, Tri Angga Tanjung, wargo Jalan Baru, Kecamatan Ilir Barat Duo, Palembang, bikin laporan polisi. Naas yang dialami Tri Angga Tanjung, wargo Jalan Baru, Kecamatan Ilir Barat Duo, Palembang, akibat misahke kawannyo benamo Reza yang begoco samo telapor inisial TN, yang ngebuat dirinyo malah jadi korban penganiayoan. Sehinggo ngalami luko di pelipis mato samo lebam di bagian bawah mato sebelah kanan. Akibat peristiwa tersebut, korban datengi Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu atau SPKT Polrestabes Palembang, bikin laporan polisi. Dikatoke Gio, kejadian bemulo pas dirinyo betemu dengan telapor sehinggo telibat cekcok mulut yang berujung begoco. Sesudem itu, korban nak misahke, yang langsung dibabit telapor make jam tangan. Kami lewat dak. Nah, terus tu Doni, kami tu tak sengajo betemu dio tu. Nah, yolah Doni nanyo, "Ngapo nganu adek aku?" kato Ejak ni kan. Terus Doni nyawab tu, "Ngapo?" katonyo. "Bocor bae gitu," katonyo. Terus? Yo langsung dio digoco Ejak langsung. Males ni. Apo masalahnyo, Dek? Nganu adek Ejak ni. Kenal ke dengan pelakunyo? Idak. Itu luko dibabit pakai apo, Dek? Make jam. Jam, terus? Terus dibabitnyo ini, dio tu langsung nak pelarian. Di mano be lukonyo tadi? Di pelipis. Terus? Samo yang di sini. Sudah. Laporan sudem diterimo petugas SPKT. Selanjutnyo ditindaklanjuti Satreskrim Polrestabes Palembang. Heru Wahyudi, PAL TV.